در این قسمت برنامه آهنگی داریم از کاسعلی اکبرپور به نام گیشه دمرده. گیشه دمرده به گیلکی عروسی که در آب مرده معنی می‌دهد. نام این آهنگ از رودخانه‌ای به همین نام در سیاه‌سل، استخر سیاه، گرفته شده است. می‌گویند عروسی را سوار بر اسب به آیین محلی به خانهٔ داماد می‌بردند. وقتی از رودخانه می‌گذشتند، پل فرو ریخت و عروس در آب غرق شد. از این رو نام آن رودخانه را گیشه دمرده گذاشتند. رشت کی خوأیی بیشی هتو انزلی، رشت کی خوأیی بیشی هتو انزلی، سرایی خمام بی معطلی، دگردیشی تازه به سخت جاده، دگردیشی تازه به سخت جاده، خوشکٚ بجار فنرسه بی پیاده. سه چارتأ دوکان دینی سیمکا سره. سه چارتأ دوکان دینی سیمکا سره. گیشه دمرده دو قدم اوشتره.